KS Lian Channel panin ah khatvei hong muak kik i ngei le maw. Tuni in ah i gensuk ding ahih leh tu laitakin ah Kawlgam, Zanggam vai le Chin State galvai dinmun pen a lungkhamhuai dinmun ah tungto ta cih thulu tawh tu laitakin ah Shan Northern lam ah TNLA kut Ta'angte i ukna huam a lakna sa uh ahi myo tuamtuam, myone SAC in ah myo thum li bang hong la zo ding hi ta hi. Hih tawh kisai in ah mipi hih galvai lamsaite hi ta leh TNLA te in ah bang hangin ah hih zahta in ah SAC te khut sungah tungsak kik zo hiam? SAC te bang hangin ah hih zahta in ah lawhcing hiam cih thu gensuk nuam hi hang. Tua ciangin ah Chin State lamah SAC te pawlkhat zong hong kahto cih a kipanin ah Kawlpi i huamah SAC te in ah Tamu le Khampat kikal a kipan, Khampat le Kawlpi kikal cih bang SAC in ah election kiteelna hong neih ding, tukum December kha 28 ma peuhmah in ah lakzawh ding geelna a neihna uh thute zong gensuk nuam hi hang. A diakdiakin ah a masa in ah Kawlgam sung kido kikapna TNLA Shan Northern lamah hih Ta'ang TNLA te in ah a bang hangin ah amau myo hih zahta in ah olno takin ah hong khahsuah zi hiam cih i etsuk tak ciangin ah tunai huamin ah SAC te in ah Tipaw myo pen hong la zo leuleu hi. 2023 October kha 27 ni a kipanin ah 1027 cih min vawhin ah unau thumte pen hat cih takin ah hih Shan myo lamah hong hat mahmah uh hi. Kukan ahi MNDAA te le TNLA Ta'ang galkapte a kipan Zakhai galkap AA te hih thum teng kipawl in ah hong khauh paito mahmah hi. TNLA te i khut sungah hih bangin ah 2027 cih min vawhin ah a lakzawhna uh mun pen Chokme, Tipaw, Namsan, Mai, Mailong, Mumeih, Mantong, Namatu, Kuakkhai, Nawngchu, Namkham, Maingeh myo le Mandalay tai sunga Mukoh myo, myo 10 le myo nih bang pen hong luakto hi. Himah le 2025 July kha khalangkim panin ah Nawngchu myo pen hong vik tak ciangin ah olno takin ah sawt kido kikapna om het loin ah TNLA te in ah hong khahsuah mawk hi. Tua bek tham lo Chokme myo zong pen October kha ni 1 ni hong khahsuah beh lai. Tua bek tham lo tunai huam October kha 17 ni in ah Tipaw myo zong hong khahsuah beh lai uh hi. Hih Ta'ang galkap TNLA te in ah amau i ukna huam myone tuamtuam sung panin ah SAC te in ah a lakzawh nai lo uh a sawm uh myote zong pen nasia takin ah kido kikapna om lopi bom tawh hong khiat ngekngek hi. Nisim phial in ah bom khiatna zong om den hi ci hi. SAC te in ah Tipaw myo a lakzawh in ah Namatu myo lam zong maw lakzawh nadingin ah galmai nawt nading thuging zong om khinta ahi hi. Tua hi in ah hih TNLA te in ah amau i ukna huam myote pen hih bangin ah SAC te in ah kap tak ciangin ah nungsoh ngekngek in ah hih bangin ah hong om tak ciangin ah mipite le hih gamvai thukan tuamtuamte in ah dotna tampi tak zong hong om mahmah ta hi. TNLA te in ah Sente i huzap nuai-ah omna uh hangin ah Sente i cih bangbang mangin ah SAC te in ah tua kawmkal ah nasia takin ah Sente i vanlenga kipan pilna siamna mete galdo zia a kipan drone te zong nasia mahmah in ah huhna ngah in ah tua teng tawh TNLA te pen a kap ngekngek uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah Shan Pyi Ne Northern lama hih galvai lamsai khat in ah a genna tungtawn in ah zong a kitheikhia ahi hi. TNLA te i galmai nawt zia tawh kisai 2027 cih min vawh in ah TNLA te a hat mahmah sung in ah gal a kuan revolution galkap khat in a genna ahih leh pen Sente in ah hih bangin ah amau i huzap nuai-ah om ahihna pen tua ciang tawh zong kicing lo hi. 1027 cih min vawh in ah myote pen nasia takin ah kikap ngekngek in ah tu in ah ahih leh pen bangmah dal luatna om lo in ah nungsoh ziauziau cih pen ngaihsut hak mahmah hi ci-in ah zong pulak khiatna myo kapna kihel khat in ah hih bangin ah genna nei hi. Bang hiam cih leh hih myo kikap sung in ah misi tampi tak mate luangkham liang in ah a si a bai a liam tampi tak, supna baina tampi tak tawh myo teng kila ziahziah hi mah leh SAC te in a kap kik tak ciangin ah olno takin a khahsuah kik cih pen hamsa kisa mahmah hi. Ngaihsut hamsa mahmah hi ci-in ah zong pulak khiatna a nei ahi hi. Hih vai-ah zong mipi khat in ah ama i muhzia a genna ahih leh pen, nungsoh nuam takpi na hih leh zong mate a awn ding veve pen bang hangin ah kap sese na uh hiam? Hih bangin ah nungsoh veve ding kim lai-in ah mate na kap uh tak ciangin ah nuntakna a pia khangno zong tampi tak kiom veve ahih manin ah, hih a si khangnote adingin ah a nuntakna uh pammaih lua mahmah hi. Awn ziau le lun cih bangin ah zong ama i muhzia na a sak mahmahna zong a gen zong om maw. Tua bek tham loin ah hih bangin ah a pia ding veve pen nungsoh phot hi ung mate, galtha pen kisan kik nuam ahih manin ah cih bangte khong gen se loin ah ka pia kik phot uh hi cih bangin ah gen ziau hi leu cin pen, SAC te lam panin ah zong amau bangci dih a, a hih bangin ah i ot, a ki-ot ziau lo a mate, kido kikapna om tak ciangin ah amau myo a teng khit teh kipak mahmah in ah mipite ii na sak theihtheih dingin ah thu le la zong tampi tak gen uh ahih manin awn ziau hi lehang pen ei mipite lam pan i etdan zong nuam zaw hi ci-in ah zong ama ii pulak khiatna, ama ii na a sakna zong genna nei hi. Mipite ii theihzak dingin ah SAC te lam panin ah Tipaw myo a lakna uh tawh kisai October kha ni 2 ni a kipanin ah galmai kinawt in ah October kha 16 ni nitak lamin ah kila zo hi ci-in ah zong pulak khiatna mipite theih dingin ah ong nei khia hi. Tua bek tham loin ah hih kido kikapna sungah kidona a nasia mahmah sagih vei om in ah, kidona pongpong pen 21 om in ah, a vekin ah kidona limlim pen 28 kinei hi. Tua khit tak ciangin ah Tipaw myo pen kila zo in ah, TNLA te ii luang 13 le thau sagihte zong kilak sak thei hi ci hi. Myo khat sung lak zawh nadingin ah mate thau sagih bek ngah cih pen TNLA te lam panin ah dal kha lo ahihna ong kilang khia ci ni maw. Tua hi in ah TNLA te in ah khuasung panin ah a pusuah uh tak ciangin ah inn le lote zong tampi tak hal uh hi ci-in ah SAC te tungtawnin ah zong in ah genkhiatna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah inn kihal zong bel pawlkhat om tawh maw, a bang hangin ah hal ci-in ah amau lam pan gen kicianna om sam lo hangin ah hal le pen a hoih zawk nading mun le mualte inn pawlkhat pen a hal hi kha thei dingin ah zong ki-um mawh maw. Pum hal hi loin ah a lak man loh uh van pawlkhatte pen SAC te kiangah a tun ding zong deih khen tuan lo uh ahih manin ah a hal zong hi kha thei dingin ah zong ki-um mawh hi. Tua hi in ah TNLA te lam panin ah a paisa in ah ko ii gamtat dan tawh kisai in ah ahih leh pen SAC te kumpite lam panin ah amau ii holh thawh thu tawh amau ii lam panin ah nasepna ong neih tak ciangin ah khuasung myote pen kikhahsuah banah a kipia suak in ah, hih tawh kisai in ah Kyaukme myo a khahsuah zawh a kipanin ah nasepnate pen hoih takin ah kikan pha ding hi, hoih takin ah na kisem pha ding hi ci-in ah zong People's Spring Media te tungtawnin ah TNLA te lam panin ah genkhia uh hi mah leh Tipaw myo zong pen ong khahsuah veve uh ahi hi. Bang hangin ah Sente ii huzap cici i hiam i cih tak ciangin ah amau pen Sente kiang lo buang, Sente ii gam pan lo buang, nek le dawn a kipan thauvui thautang cihte pen Sente ii huhsa bek mah tawh zong a paisa in ah hih bangin ah Shan Pyine northern lamah ong hauh pai mahmah zo uh ahi hi. Tuhun tak ciangin ah ong nasia lua leuleu in ah SAC in ah ong thuak zo nawn lo ta hi. Tua ciangin ah SAC te in ah hih bangin ah gamtatnate thuak zo nawn lo ahih manin ah Sente kiangah ong dalpih un mate, hihte pen nong khaktan kei uh leh pen lem het lo ding hi ci-in ah huhna a va nget tak ciangin ah Kokangte a kipan a diakdiak hih TNLA te maw, hih gel MNDAA le TNLA te gel pen Sente lam panin ah a hih theih zah un ah ong control tak ciangin ah SAC te Shan gam northern lam tengah hih bangin ah tu-in ah ong thahat kik ahi hi. Galvai lam a siam khat in ah a genna ah ahih leh pen hih bangin ah buaina pen hih Shan Pyine le northern lam a om mate hih TNLA te le Kokang thautawi MNDAA te pen SAC te in ah khau tawh gakcip bangin ah om in ah, tua khit tak ciang SAC te pen nasa takin ah galdosak, galmainawtsak, gentehna in ah mi khat pen khat in ah henkip bikbek in ah deih bangin ah a henkhit tak ciangin ah vuasak gawp, laisak gawp dan tawh kibangin ah Sente in ah TNLA te le Kokang thautawi MNDAA te pen khau tawh gak gawp zah dongin ah thupiakna a neih khit tak ciangin ah SAC te galmainawtsak in ah hih bangin ah gentehna tawh kibang hi ci galvai lam a siam mahmah khat in ah pulak khiatna nei hi. Mipite ii lam panin ah pia kik cih sangin ah mate dal zo lo ahih kei leh SAC te pen tam lo mahmah ci zongin ah amau i galthate pen kinang zo lo hi cih dinmun hileh pen mipite in ah a etdan uh nuam zaw ding hi. Lasu bang pen piakik cih bangin ah kigen tak ciangin ah mipi tampi tak thanem mahmah ahi hi. Hih TNLA te ciangin ah piakik cih zah ciang ahi sam lo hangin ah piakik zah dongin ah kido kikapna pen nasia het loin ah orno takin ah SAC te in ah ngah to veve ahih manin ah TNLA te in ah myote pen a pia ziau cih theih phial ahi hi. Tua hi in ah hih 1027 cih min vawh in ah galdo khawm ahi Zakhai galkapte le hih Kokang thautawi MNDAA le Ta'ang thautawi TNLA te sung pan in ah Sente in ah amau i huzap ah a om lo ahi Zakhai galkapte amau i gam sung i muh tak ciangin ah Sente in ah bangmah warning pia thei lo ahih manin ah Zakhai galkapte le kipawlpihte in ah amau i nasepnate pen mazang mahmah in ah amau i ngahna sa mun peuhmah pen khahsuah ding cih thadah banlak toto lai hi. Tu-in ah myone nih bek phial ong cian lai suak ahih manin ah Sente i huzap nuai-ah a om lo thautawite pen tu laitakin ah a hampha pen ong suak kik bilbil hi. TNLA makai khat ahi Buchok galkap bu Tawong Caw in ah hih bangin ah kido kikapna galpi mai-ah a hing lai a cian laite in ah ngaihsutna thak tawh gal mainawt in ah gal simdante pen i neih ding thupi hi ci-in ah October kha 11 ni in ah ama i Facebook laimai-ah suahsakna nei hi. Tua banah ei pen tu laitakin ah revolution nasepnate kiteel in ah na kisem hi mah leh hih i nasep revolution mah in ah zong eite i nasepna, eite pen tu in ah hong nekik ta ahi hi ci in ah pulak khiatna nei in ah hih bangin ah a gelh zawh ni guk khit tak ciangin ah TNLA te in ah Tipaw miuh pen hong khahsuah tawh hong kizom to hi. Amau lam panin ah dal nuam mahmah hi mah leh Sente i huzapna tawh bangmah sep theihna hong nei lo suak ahih manin ah hong khasiat huai mahmah hi. Hih bang teng i et suk tak ciangin ah Shan Northern lamah thautawi zidok a om ahi TNLA tawh SSPP tawh KIA tawh MNDAA tawh hih teng pen kipumkhat in ah na sem khawm in ah a om kei vua leh pen SAC te in ah haksa sa het lo ding dinmun ah om hi. SSPP bang pen galkapte lamah hong pang lailai maw? Tua hi in ah hih tawh kisai in ah Shan Northern lam a thukan khat in ah ama i genna ah ahih leh pen tu laitakin ah SAC te in ah TNLA te pen nasa takin ah gal mainawtna a neihna om hi mah leh Shan Northern lam a thautawi kipawlna omte maw, TNLA, SSPP, KIA, MNDAA te pen kipumkhat in ah nasepna a om kei a, mite gal do khawm in ah hih gamvai tawh kisai in ah na a sep khop kei a ahih leh pen a nungsang ah SAC te i nasepna, SAC te in ah a vekin ah amau i khahsuahna munte pen lakik zo mang lel ding hi ci in ah ama i muhzia genna zong nei hi. Bang hiam cih leh pangkhawm lo ta uh ahih manin ah hih thautawi khat bek in lah SAC te pen dal zawh ding pen tua dinmun tawh pen hong lem nawn lo cih theih ahih manin ah a diakdiak TNLA tawh, KIA tawh, MNDAA tawh a pankhop ding pen thupi mahmah ahi hi. Ahi zongin ah MNDAA le TNLA te bang pen ta ngam vet lo mawk hi. Hih zahta in ah a uk zawh, a control zawh nadingin ah bang tawh khaktan zo liang hiam cih zong pen a lunglut huai thu khat zong ahi hi. Bang hiam cih leh miuh khat lak nadingin ah a sum le pai bei a kipan khangnote in ah a nuntakna tampi tak bei lawh ding hi. Lashio bang pen Kokang te in ah a lak lai in ah a tul sim a bang si ci mawk hi. Hih bang a sihna uh miuh khat pen olno takin ah khahsuah kik ding ahih kei leh olno takin ah piak kik theih nadingin ah Sente in ah bang tawh vau liang hiam cih pen lunglut huai mahmah hi. Ahi zong tuni tan ciang dong pen Sente in ah a control theih nadingin ah bang tawh vau liang hiam cih pen kigen nai lo maw? SAC te in ah hih Tipaw miuhne hong lak khit tak ciangin ah Namatu miuhne tawh kikal lei kizopna lampi pen TNLA te in ah kaptan cih thu SSPP te in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih bangin ah Namatu lam pen olno takin ah pai theih nading lei pen TNLA te i kaptan loh buang a dangte in ah kaptan het lo ding ahih manin ah hih tawh kisai in ah i et tak ciangin ah amau i khahsuah nai lohte zong pen a khahsuah beh ding uh, amau lam pan zong hi zo sa mahmah sam lo ahih maninah, a hi theih zaina bel dal pong sam inah tun zong Namatu pen SAC te lam paninah mainawt kik ding cih thei uh ahih manin hih lei pen a kaptan uh zong hi kha thei dinginah zong a ki-ummawh hi. Tua hinah tu laitakinah Kawlgam dinmun i etsuk kik tak cianginah revolution nasepna, tawlanzi nasepnate pen a thangah huai mahmah nasem thautawi pen Zakhai galkapte bel gen vet loh maw, tua bel amau a tu laitakinah amau i gam sung, Zakhai sung kap lian loinah Magui amau i gamgi lam maw, Irrawaddy lam cih banginah nasa takinah gal a mainawtsak laitak uh ahi hi. KIA tak cianginah bel tu naihuam sung pen ong dai kik maw, ahi zonginah Zakhaite zahinah bel hat het lo hi. Ahi zong Bamaw pen lak zawh nadinginah hanciam mahmah uh hi mah leh kum khat bang cingto ta inah ong la zo nai lo hi. Tua lo hi, MNDAA te le TNLA te a kithangah mahmah sung paninah thautawi nihte zong hi mah leh tuinah hih banginah SAC te ong thahat kikinah amau i ngahna sa munte pen ong khahsuah kik tak cianginah thautawi tampi takte a dinginah lungkhamhuai le a lungkiat huai zah dong dinmunah ong tungto hi manin Kawlgam sung buaina revolution nasepnate pen Kawlgam bup kikhel zawh nadinginah a revolution nasepnate pen ong gualzo lo kha thei dinginah zong tampi takinah ki-ummawh hi. A gualzo taktak dinginah ki-ummawh bel Zakhaite bek hinah tua lo Chin State lah pen a kilak zawhna mete state khempeuh a kilak masak nading mun zah dong dinginah miuh teng pen ong kila ziahziah hi mah leh SAC tenah Falam miuh khawng pen lak kik nadinginah gelna nei hiam cih zong tuinah ong lungkhamhuai kik cini maw. Bang hiam cih leh SAC tenah Kawlpi ah pen galkap 5000 kim bang pen khiatna nei cih banginah social media ong thang mahmah hi. Hih 5000 te pen Kawlzang a dingin a kicing khin mahmah ding hi maw? Tamu lam Khampat lamah pen tu naihawminah 1000 bang pen kuan pheisak a ci zong om hi. 5000 khia ahih leh a dangte pen Zogam lamah ong kahtohsak ding maw cih zong a kithei lian loinah zong upmawh huai sim tham hi. Hih banginah SAC te pen Khampat lamah a paina uh hanginah Khampat miuh ah om mipite pen galtai inah buai mahmah bek tham loh, Sawbua lam mahmah zong pen mipite kikhawm ding zong om nawn lo ahihna social media ah ong thanginah ong khasiat huai mahmah hi. Hih kawmkal painah SAC tenah inn pen ong halgawp loh ding zong thupi ding maw? Kido kikapna om kei a inn a kai le bel a inn hal ding bel a upmawh huai kei ahi zong bel hal veve thei maw? Kido kikapna omna ka le bel inn bel hal pelmawh kha ding hi. Tua hinah tulaitakinah Sagaing Taing sung maw, Tamu district Khampat nua pen mipite tampi tak a tamzaw phial pen SAC te inah galmai nawtna cih Khampat lamah a pai a kitheih tak cianginah mipite amau i mun bitna mete amau i galtai theihtheihna galtai inah kiom ngeingai hi ci hi. October kha 16 ni le 17 ni pen SAC te pen Kawlpi lam painah mimal 1000 val bang tawh pen nasiatakinah Kawlpi painah Khampat lamah pai dinginah ong dingkhia uh ahi hi. Tua hanginah Khampat miuh nei a miuh tuamtuamte pen amau i tai theihtheihna maw, October kha 18 ni a kipaninah a kihemkhia mang uh ahi hi. Khatinah a genna ahileh pen galkapte bel tul val ding hi. Zani banginah pen Yazagyo lamah kido kikapna zong ominah inn zong halna zong om hi ci hi. Zingsang tak cianginah Sawbwa Yeshin zong ong tungto ta inah bitnate pen om nawn lo ahih maninah a kihemkhia kei uh hi ci hi. Tulaitakinah bitna dinginah a pawlkhat bel India lamah zong kihemkhia khin ta hi cinah social media tungtawninah mipi khatinah pulak khiatna nei hi. Hih banginah kido kikapna hanginah PDF khatinah a nuntakna bei lo a ci zong om maw? Tua hinah SAC tenah tulaitakinah lampi thum zang cini maw, poih thum bang tawh kikheninah galmai nawtna hanginah mipite pen a tai man lo honpi khat zong om tuak hi. Tuate pen vanlainah om pawlkhat zong SAC tenah man khau inah a thah zong om hi ci hi. Tua bek tham loh inn pawlkhat zong halinah galkapte galmai nawt toto inah omna hanginah Khampat miuh nei a kipan miuh tuamtuamte pen galkapte i nawk theihna mun le mual maw, khua tuamtuamte pen galtai manginah a om uh ahi hi. Mipi khatinah hih galkapte i nasepna bang hanginah hih banginah galmai ong nawt hiam cinah amah i genna ah ahileh pen tu kum sunginah SAC tenah election bawl ding gelna a neihna uh hanginah amau i nasepnate pen gualzawh theih nadinginah na a sep laitak uh ahi hi. Tua hinah hih banginah nasepnate hanginah tuinah SAC te pen mimal zanginah tul val bang tawh Khampat lamah hih bangin ah nasepna ong neihna uh hangin ah mipite pen kilau mahmah in ah a kitaimang ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah SAC te in ah Kawlpi le Tamu kikal mete Khampat lamteng pen siansuahna a neih nopna bek tham lo in ah hih khangnote lam pan mahmah zongin ah kido kikapna nasia mahmah hi leh pen Tamu na leng dong pen lawh thei ding hi a ci nuam hi. Pawlkhatte i genna ah hi leh pen mimal tam lo mahmah ahih manin ah kikap ngam lo a ci zong om maw, ki-awn ziau a ci zong hi. Ahi zongin ah SAC te bel Khampat lian bel tung nai sam tuak sam lo ahih manin ah bang ciang thu le la ong om to ding hiam, kido kikapna om mel lo in ah Khampat miuh khawng pen ong la zo ding hiam cih zong ong lunglut huai mahmah ding hi. Mimal 1000 val cih pen bai het lo ding hi maw, a dalte ding lam panin ah ei khamtung lam dan a mual le guam om cih zong hi khin lo mawk lai ahih manin ah zang lam taktak pen bai het lo ding hi. Tua banah SAC te i vanzatte pen nidang sangin ah ong nasia tektek zaw mete, drone te mahmah zong ong khauh pai tektek zaw ahih manin ah a dalte lam panin ah zong haksa mahmah kha ding hi. Tua ciangin ah Zogam lamah pen galkapte mawtaw li tawh a dim takin ah kahto cih ong kitheikhia hi. Kawlpi panin ah Chin Pyine maw, Chin State Khaikam lamah ong kahto, ong paito in ah hih mawtawte bel amau i ka mawtawte lian zang lo in ah hih mawtaw dang mete mipi i neih mawtawte pen zangin ah a paito ahi hi. Hih tawh kisai in ah October kha 18 ni nitak lamin ah Zogam lamah mimal tampi tak tawh a kahto pen mipite in ah pulakkhia uh hi. Khat in ah a genna ah hi leh pen nitak lamin ah a paito hi in ah mawtaw sungah bel galkapte a dim siset in ah tuang uh hi ci hi. Galkapte mawtaw zong a zang om hi mah leh a tamzaw hi leh pen mipite i neih mawtawte zangin ah kham lamah a kahto uh. SAC te in ah a paisa August kha a kipan in ah Khaikam miuh sak Sukhenta pen mun la in ah nasia takin ah kiphualsatna in ah, nasia takin ah kiphualsatna lamin ah a om cip uh ahi hi. Mualpi a om lai un ah PDF te le kipawlpih tuamtuam a kipan Sizin te, CCA, CNA te cih bangin ah kipawlkhawm in ah va nawt suk gawp in ah mualpi panin ah ong hawlkhia zo hi mah leh a khang Sukhenta ah kiphualsat veve in ah tuni tan ciang dong pen kuamen ah va luh suk ngam nai lo hi. Tu in ah SAC te a hon takin ah ong kahto leuleu in ah bang hun ciangin ah Sukhenta panin ah galmai nawt in ah ong kahto leuleu ding hiam? Amau Chin State sungah a lak sawmna ci ding maw, a gelna vuah election kitelna bawl nading vua pen Falam le Tonzang pen hel mawk hi. Tulaitakin ah Falam a uk ahi CNA te ong suak in ah SAC te pen tampi tak ong kahto hen la, mete tulsim bang kah hen la, ong kinang zo lo in ah Taingen ong tung le pen tua panin ah Tedim lam nawt ding maw, mete Tedim lam nawt ding sangin ah Falam lam pen upmawh huai zaw hi. Tedim pen kido kikapna om hi lo, mete SAC te i khut sungah om hi lel ahih manin ah Taingen ciang pen lak himhim sawm lel dingin ah upmawh huai hi. Tua ciangin ah Falam pen a hih theih zawin ah ong lut dingin ah zong ki-um mawhmawh. Tua bek tham lo, Khalkha lam pan zong hon khat pai hen la, mete hih Taingen lam pan zong pawl khat pai le pen ol lo takin ah Falam pen ong la zo ziau ding hi. CNF, CC te in ah pen hih Falam ong dal khol in ah bel upmawh huai khin lo. CB te in ah ko i ukna huam, ko i miuh hi, mete ko i lakna sa mun hi a cihna uh mun khat pen amau i thauvui thautang bei, mete nuntakna bei liangin ah Falam miuh pen a dal ding pen upmawh huai lo ahih manin ah SAC te pen Taingen ong tunna kal ah pen Falam miuh a la khin cih bangin ah ngaihsut theih in ah kei bang mu ing maw. Tua hi in ah tulaitakin ah Falam thautawi, CNO, CNDF te bang pen amau Falam miuh neu sungah ong om theih loh tak ciangin ah zang lam peuh ah amau i om theihtheih dah peuh ah ong kiphualsat ahih manin SAC te pen Falam lam ong pai leh a kap ding om nawn lo ta ong suak mawk hi. Tua hi in ah SAC te ong lut kik hen la, nasia takin ah Falam ah ong om kik mawk le pen CB ta ding hi ta leh Falam thautawite a dingin ah na mahmah ding hi. A bei ding teng la bei khin, a si khin ding teng la si mang khin ding a, amau i miuh pen kap loh mah tawh suak kik ding cih pen ong ngaihsut haksim tham hi. Hih teng i et tak ciangin ah CNF te hang ci leng zong kikhial lo ding hi maw. Tua banah Falam thautawite zong a tatkhialhna uh hang ci leng zong a kici thei veve. Bang hang hiam cih leh ciau pen va kap phingphang kei uh hen la, mete haksatna om le zong thuak tentan lai phot hen la hi leh CNF ten lah va mawk luh sam lo ahih manin ah amau tatkhialhna zong tampi tak kihel veve hi. Galvai tawh kisai bel Kawlpi panin ah hon khat kahto cih khit tak ciangin ah a sawt loin ah Taingen lam, Hiangzing lam nawtin ah galkapte pen ong masuan to kha thei ding ahih manin Zoland ten ah a dalpih loh lah phamawh ding, mete thauvui thautang lah ahih theih zawin lah a dalpih loh lah phamawh veve ding ahih manin ah hih Tedim lakvai ding tawh kisai pen amau a dingin ah tampi tak nopmawhna ong om tuam mahmah kha thei ding hi. Tua hi-in ah tulaitak galmai dinmun pen PDF Zoland in ah Tedim ong la zo ding hiam tu kum sungin ah, ahih kei leh Zira le in ah Tonzang ong la zo ding hiam cih pen tulaitak hi gel nih mete Zogam sungah a lunglut huai thu nih ong suakin ah, tuni tan ciang bel galnai ta hi cih gen thei ding bel om nai loin ah, ahi zong a kisawm mahmah miuh hi nih gel pen Zogam sungah kidona ong piangto ding miuh nih ong suak hi. Tuni-in ah i gen teng ahih leh bel Zogam sung hi ta leh, Zanggam sung hi ta leh, mete Kawlgam sunga a buaina tuamtuamte, mete revolution nasepnate pen hih danin ah i pong et tak ciangin ah SAC te pen ong thahat kik zaw ahih manin hih miuh kap ding khawng pen a nungsangah leisung sum piang hau lua i hih kei a, mete mipi vak kik zo sen ding pian, ahih kei leh a cimawh liang dingin ah om lo ding cih bang i hih kei buang a leh pen miuh khawng pen i mawk lak het loh ding ong thupi mahmah kha ding hi. Falam pen SAC ten ah ong la kik hen la hi leh sep lo sa a suak theih mah bangin ah Tedim zong zo khin mah lehang Kawlpi panin ah a hon a tangin ah ong kahto kik zel mawk leh Tedim pen kap lo ong bang kik ding zong lauhuai mahmah hi. Bang hiam cih leh Kawlpi pen kizo pak het lo ding, zo pak het lo ding manin ah tu-in ah nasa takin ah galmai nasa takin ah nawt beh lai cih pen i ngaihsut ding tampi tak om hi cih kiphawksak nuam hang maw. Tua lo Chin State sung hi ta leh Zogam sunga hot news lua bel i gen ding om lian pak kei na maw, tuni i gen teng tua dan teng hi-in cih ah ngaihsut ding tampi tak om hi cih tawh tuni thugenna tua zah tawh khawlbawl hi ni leh.